La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la Jornada Nacional de Vacunación 2026 bajo el lema "Prevenir es vivir, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 y más. Únete este 25 de julio a la tercera Jornada Nacional de Vacunación. Acude en Barrancas a la ESE Nuestra Señora del Pilar. Prevenir es vivir, vacúnate ya. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jeenajirüin jia süpüla eeinjanain jünain tü müle'usükat amakuunajiraa sulu'u woumain so'u juyakat tüü. Suupünaa tü pütchi münakat, jaa'inmajiraapa aneena jia, jümakuunajiraa maalü. Jaa'inmajiraapa na püchonniikana, jo'uuyuukana suulia 6 juya, otta na jima'aliikana, 9kana juya jünainmüin 17 nouyase, ipuonnuu otta na alatüinakana nuuyase suulia 60 juya. Tü makuunakat anasü, maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Akaaliijasü shia süpüla watta saalii wanülüü suulia su'utünüin. Makat aka türa: influenza, anaka fiebre amarilla, sarampión, je koochi, rubéola, COVID-19 otta müsia. Jürütkaapa so'u 25kat tü nükalia julio süpüla tü chiiruajatkat amakuunajiraa müle'usükat. Jürütkaapa yaa Barrancamüin sulu'u tü pitaatkat Nuestra Señora del Pilar. Jaa'inmajiraale aneena jia, jümakuunajiraapa maalü. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.